Wala tau ji, hau la ai lama. Lim bulak tu bulak lau bu. Tau ji bulak bu la. Aja lau iksa tebak dan. Yo wo ya awa. Wei, ai, hau ai lau bu ngai ba. Ho ai da bai di bukai. Ho da ai nyan o do Nara Sitharaman. Nara Sitharaman. Finance Minister, Finance Minister. Pau se ka kai dia da lo nai. Yaksa da yaksa. Kai dia. Ada yaksa. Ye ye. Yaksa a le in September ku dam. Do go ya. Kai dia. Ngai kala ji kala ji kung hai bang da. Tiba da gamba. Ngai ai sa na wa dan da lu. I dai dan da. Thumai lu. Ya. Thumai lu. Thumai. Kai na o le ji. Hoi. Hoi kai na dan da. Hoi. O se lo so. O ngu. Ka dia ai lau da ai. Ngai a bla nyu di tau ko la. Lau da da. Ai lau da. Lu. Awa ai ngen la na da se da ramen ai lau da ma. Ngai jang ngi ga bu ba. Ko do di lim bulak tu bulak lau bu. Nei ba ma cem da la ka de. Yo a ga du len da ba. Ko la ai sa no lo tu ma ya da lau bu den da. Kau dak song dak bu kai lai bai do. Hau lai bula hon. A sa no da le. Sa no nai. Ya hau di o sa no la. Ko kau dak song dak bu di. Ya sa no la bong nai. Sa no nge sa no e tu me do ngai ji. Hau da sen India Finance Minister ngan da. Hau da yak da mai au da ji ma. To tam long ai au da. Hau sen da ko dak tu me lu. A kai ji lai lo. Ji ne wa bo. Ji ai da wa bo da ma ngai ji. Kai ji lai lo. Kai tam da do dam da. Ka di lai dam da ji. Kai ba kai ba. Ka se ke ong dam da ba da. To ai ni ai di ka lau. Ngai dau dau bo. Bo la lu bu ja adik bo. Kai lu. Lu bu adik dau dau ni de. Lu. Sangan. Samba. Sigan ban sam sagan. Tau ji. Ci bi tu ko da ai balak ai liam ma. Yam tau sim bi jaga. Ci po da. Ai. Cipu dang gi da. Cipu dang. Singbi taka. Singbi taka. Au, au. Cipu dang gi da. Cipu tau ja, wi bang gi. Mutia bi song tong la yanan tongan. Cema hok tunga ai jel tap yan tenim bualan. Kai di. Ai jan. Hau taka ta ai jaro. Ya angi ai lai bi mai. Nang abu kau da ada jigen na. Lum ai jaro bai. Kan ni sip a gi ada ho balak kan. Mina sede buk ke buk lai ma. Ada ka e ba sangai hima hima malani ko la kai sambu ka pok pok tamba. Ai sudah ada. Wa e pok la ke lu. Ko ta ko ka ta ko kai sa buji ami chala. Ko ai chala. Lai kau dak sang dak pedi ji sa no diong la sa penya pe lai lu pedi ji lai tu mai di lai la lu. Ngu ja sa la, ngu ja sa la. Hon o hon da o sa la lu. Kai ji kai ji ai la lu. Ya. Kap tena sama. Ngai song bak ngai je lam ta. Bale min song kap nam ta. Aga mo ngi khai au lau. Ya. Khai na. Mo ngi khai au lau. Sip khai na bu da. Sene sa no jong ai. O sip khai na bu da. Ai na da ai. Ibu sene bu ngai ji ba. Sa no lau bu ko ji bu tu me ba lu. Ba ba. O e ta lu au la. O ma mo ne lu. Ke bi to lu. Muti lai ai sa lo te pai le ma. Ai sa lo te pai. Muti kai. Mana ho ai sa lo te pai ka ji ba. To sa ho ji balak pia na lam ba. Balak tu. Tau ji ai le tau. Ko bukan begitu saya ai ngai ko hau bi nga sudah lah. Hau ai je lo sanjang. Tiap tak lepas hanai. Yo we, ai bo, takai go gi gade. Kai, wa man ani da go. Ko kai lo. Kai go. Plus minus ko ka bukan. Yo we de. Yo we ni yo we de. Ada ko lau ni. Man ani di ho de plus minus ko ka bukan. Ngai kata absent ngam belum. We, ngai up se ngam belum. We, mai unu. Ngai minus plus lo. Kadu absent kiti ngam belum ngai. We, kudang ai mang da mo. Ai dina, ai ngai hal lo bai dina. Ai lo bai dina. Absent ai. Tong de, hai ni ri sang lo. Plus minus dong, plus minus dong kam kan bang. No kari, no sentence. You may attention. Yes. Now direction you may. Yes, yes. Absent may you. Yes. And how can you always go side by side so much and direct me? I'm glad. Step by step so much. Hello, Vietnam. Ano kim kam? Tokoi lu. Au di lai senai bu. Jang lele bo. Jak sama ji, ki keramba. Nyang gang ni kai. Ko ta kai ai di lai hau ai le hau ma. Hau juan tang ya bu. Ta kai ai di lai sam nunga. Sam nunga ai di udong ai. Udong ai. Tau di, Aje yo bai jingwan. Kam du je ni do. Pelen do je. Na ni ban do an la dan. Aje down do ang ni da. Where are you going, la ni da? Where are you going, my sister? Aje. I am the daughter. I am going to downtown. Kai de. My kapoor is so pretty. Aura, aura. Kai de. Me. Ko, na Indo. Indo absent ka ba mo. Ai ai gida. Ko, ko, ko. Absent you sentence. Kai ko. Tunga. Hadik bu jung jalan. Ya. Ma ka mau dia dah. Hadik bu yang dah yang ni. Hadik ngan dekat mana ni? Ya, jung jalan ya, bah. Jung jalan. Ya. Ai. Ngujai ai bu mang mau dah bu. Ya bu. Ai mang mau. Mau da. Lak te. Ma chong a ju ji kia la ko ma lu. Kia la ngai. Kung kan ha kan ya pu kong kong. Ngu tau la au la. Ai lau la mai la. Ku lau ta dan ba. Ya. Koi, ya. Tak kan together, together. Minus and LCM. Ku jin dan ba. No, no, okay. Okay. Yes. Correct your sentence. To di. O, tang e jahai bu ba. Tang e jahai bu ba. O, hadik bu yang ku yung hadik lo di. O, ai kam da ma ap. Ye tam ga long. Hadik bu yang la man da ai. Situ lo bu ga. O tam alo along. Koi mang pangan dam. Ye, pintu sa tu dong. Hong. Mai tu kan ye bu. Pintu san. Yo, pada tu am. Kita lah, lima. Kamu. Gila, gila. Ai, kai absent ni alo da. Wei, minus kambu doji, ngai la doji. Ngai lo, ngai lo da. Ngai lo, no?